بولو، مگے سے، اے، ایسا نہیں چھوڑ دیجیے۔ بولو، 500، 150، 550، 600، 600، 600، شمبر پر چلا، 625، 625، 625، 650، 650، 650 ہو گئے نا؟ آدھو رائیوت، آدھو رائیوت، مکسی کو دل مانا، 600، 675، 675 پر 670 کرو۔ ایک کو چڑھو اسے۔ اے، بات کرتے ہیں نا۔ بولو، 200۔ بولو، پٹ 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 پٹ۔ 200، 250، 250، 250، 250 لکھ مل جائے گا۔ 250، 250، 275، 275، 275، 300، 300، 310، 310، 310، 310، 310، جانے۔ 310، جان کرو۔ دو بچے۔ اے نارائن پور، اے بالو کو۔ اے پہلے کیسے بچے میں؟ بولو، 500، پٹ پٹ بولو۔ 500، 150، 150 روپے۔ بولو، 500، 550، 550، 550، بچے ہیں، 100 بچے۔ بولو، 550۔ 550۔ 550، 600، 600، 600 روپے مدار کرو۔ पाच येतो. دو پانچ، دو پانچ۔ پانچ۔ काढो. بولو، 200، یہ کا دیکھو، 200، 200، 250، 250 روپے محمد بھائی کرو۔ 275، 275، 275، 300، 300، 310، 320، 320، 320 روپے۔ بولو، 500، 550، 550، 600، 600، 600، 600، 600، 600، 600، 600، 600، 625، 625، 650، 650، 650۔ 250، 250، 250، 300، 300، 310، 310، 310، 310، جلدی کریں۔ 320، 320۔ 300 ایچ ایم بی۔ بولو، 600، 700، 700، 700، 700، 725، 725، 725، 750، 750، ہمایوں ذرا۔ لے 12 دے، لے 12 ناگپا۔ بولو، 200، 150، 200، 250، 300، 300، 310، 310، 320، 320، 320، 320 روپے نارائن پور کرو۔ بولو، 370، 350، 400، 425، 450، 500، 500 روپے۔ ہاں، لکھاؤ جی۔ نیچے لیا، کاٹ لے۔ یہ کہیں بول تو نکال لیتا۔ کون ہے؟ 350، 375، 400، 400، 400، 400، 425، 425، پرکاش کرو، 425۔ 250، 300، 300، 300۔ 10۔